Purateneye kotjiṋa hi, tjiwaṋa tja Israel, eṋe mbu mu ri ozondekurona za Juda, eṋe mu yana mena ra Muhona, nu mu tja mu rikotamena ku Ndjambi wa Israel, nungwari omambo weṋu tjandje kamasemba nu kawatjiri. Haleluya! Omarakiza, ovandu ngu va tjirwa ve pewa mokati koiri yomuhoko omunene kutja purateneye, eṋe mbu mwa za mozondekurona za Juda. Haleluya! Omuze wa Juda, imba pu pa mu mwa kaza Jesu wa Nasareta. Wa za mokati kondekurona, oyo ondekurona yOvajuda. Haleluya! Otjiunda tji tja eta orutavi ndwa eta omuinyo waaruhe. Haleluya! Eṋe mu yana mena ra Ndjambi, mu yana mena ra Muhona, nandje momayaneno nga eṋe kamu na kuyana osemba, kamu na owatjiri. Omundu u yenena okukora ovizeze, tji wa zu mbo otja, tji mbe tja Muhona wetu, tji mbe tja Mukuru, amo kora ovizeze, poo amo pangura ovizeze, poo amo tjiti otjiṋa tjo movineya. Haleluya! Nambano embo mari tja nao kokutja eṋe mu yana mena ra Muhona nu mu rikotamena ku Ndjambi. Haleluya! Nungwari omambo weṋu tjandje kaomasemba. Haleluya! Embo re tu yereke mokati keyuva ra ndino ndi, mari tu yereke kokutja oviṋa mbi matu tjiti, tu tjita atu toora Ndjambi komurungu, atu twa komurungu, kwaamba atu tjita oviṋa vyonḓorera, oviyaukise. Wa pendura okuyenda kondembeli poo wa pendura okuhita mokati komurari wongumbiro, pendje oviṋa mbi mo tjiti kongotwe, ovyo oviyaukise, mavi pingasana na Ndjambi weyuru ngu ngu karera. Haleluya! Eṋe mu ritongamisa, nu mu tja oweṋe ovature wotjihuro otjiyapuke, nu mu tja mwe riyameka ku Ndjambi wa Israel. Ena re ondi ri Muhona Omunamasa aehe. Embo ndino ndi mari hungire na eṱe. Embo ra hungire na eṱe. Haleluya! Eṋe mu ritongamisa mokati kotjiungura tji mu ungura poo mehupiro roye ndi mo hupu, we ritongamisa, we ritwa kombanda. Muhona Mukuru ka ṱunuka omeritongamisiro. Nu mu tja mu tura motjihuro otjiyapuke. Haleluya! We ritongamisa kwaamba u tja oove omuyapuke, oove Omukriste. Haleluya! Move amu na omeritongamisiro. Ove tji wa ya kondanaukiro okuya ku Ndjambi, omeritongamisiro ye ṱa sokuyanda move, kaye sokukara mo. Orondu Muhona Mukuru wa tonda omundu omuritongamise. Nu omundu omuritongamise u kaondja pu nomerihiviro. Omundu ngu rihiva, ami, ami, tji pe he ya pomukandi mbo, okutja omukandi mbo kana u kaenda. Haleluya! Omeritongamisiro Muhona Mukuru we tonda, ke vanga. Nu ove tji mo paha okukaondja mokati kondjira ya Ndjambi, omeritongamisiro ngo u sokuyema pehi, kokutja Ndjambi a rire ngwe ku tongamisa. Ove tji we risusuparisa, Muhona Mukuru eye me ku tongamisa. Muhona ma tja nai ku Israel: Rukuru ami mba zuvarisire imbi mbi mavi tjitwa, tjazumba mokamanga arire tji mba yenenisa vyo. Haleluya! Rukuru mba zuvarisire imbi mbi mavi tjitwa, nu mokamanga oviṋa mbyo avi tjitwa. Nambano nai, hapo nu ongwaye tji vi ha tjitwa? Ongwaye tji tu kumba, atu kumbu, atu kumbu, atu kumbu, atu kumbu, atu kumbu nganda atu poro omisepa, ozombinda aze tu poro omisepa, matu kumbu otjiṋa tjimwe? Mena raye? Mena rokutja vi, muhona wandje omuwa, move mu nomeritongamisiro, move mu nomaivaiviro, move mu nozotjurutjutju, move mu na okutambaneka ena ra Ndjambi. Arikana, okutambaneka oko ngo okuyana Ndjambi pevapayuva, nu amu tjiwa kutja vi, imbi mbi mo tjiti kawatjiri. Ove tji mo tjiti oruyano, u sokutja ii poo kako. Ii poo kako. Opu kambi oku mbi tu hara atu tjiti tji mbe tja Mukuru, oviṋa mbi Muhona Mukuru ke vi vanga. Komuhona kava atu tambaneke ena re, ena re eyapuke, eyapuke Muhona wandje omuwa. Ami mba tjiwa kutja oove otjirangaranga, nokutja ove u nongukutusengo otja otjitenda, nu ko petuka tjimuna ongoporo ndji ha petuka. Haleluya. Muhona Mukuru eye wa tjiwa rukuru kutja oove otjirangaranga, nu u nongukutusengo, ko petuka tjimuna ongolda tji ha petuka. Mena rokutja embo ndo mari hee tjike? Tu tjaerwa, eyuva arihe tu tjaerwa, twa zuva, twa tjiwa kokutja vi, oviṋa mbi Muhona Mukuru ke vi vanga, u tu tjaera, pendje ngunda matu tjiwa nawa nao, nu eṱe oku twa horera. Oku twa horera. Ngunda amo raerwa kutja vi, onyama, orutu ndu u tjinda ndwi, orwo ru yaruka mehi uriri aru kariwa omatoto, pendje mbo omuinyo mbu u tjinda mbu ri mourekoto worutu rwoye omuyapuke, u sokuhupa embo romuinyo, ove ngunda oviṋa mbi kove vi rira ovizeu. U tjatisa onyama, u tjatisa ouye, imbo ouye mo wesa nao. Otji u ha petuka, ko runduruka ngunda amo raerwa, kurama ngunda ami me kamaketa, kurama ami ngunda ame tjiti otjiṋa tjorive, imbi ovyouye mbi hi na kukutwara komuinyo waaruhe. Nu otji mbe ku raera oviṋa mbi mavi ya rukuru ngunda avi hi ya tjitwa, okutjaera kutja o ha tja oviserekarera vyoye vyovisenginina ombya tjita kutja oviṋa mbi vi yenenisiwe. Haleluya. Oviṋa mbi wa raerwa rukuru, oviṋa mbi tji vya katjitwa, o ha katja ombo mukuru okurikotamena. Okango ongomaze yandje ngu mbi rihwa, ingo yohwa poo yonyoka, poo ondozondja ndu mba taurwa, ondu mba munu ouṋingandu mbwi. Ouṋingandu mbwi mbu mau ya kove kau na kuza moviporoporo mbyo. Mavi zu momake wa Ndjambi, mavi zu mombango ya Muhona wetu, ingo wokombandambanda, amavi tuurungire mu Kristu wa Nasareta, ngu ri Ombara yozombara, ependa romapenda, ngwa nata onḓiro. Kavi na kuza moviporoporo mbyo. Haleluya. Haleluya. We ripandeka nozongoze zouye, wa kutangunwa ovandu mbe koka, mbe mumapara onḓiro tje ve nanga, ombu u muna kutja ve nomasa kombanda ya Mukuru, ove mbi Muhona Mukuru, ingwi ngwe ku mema. Haleluya. Oviṋa avihe mbi mba tjivisa nambano vya tjitwa, nove mo sokuitavera kutja omazuvarisiro wandje ya ri osemba. Nambano me ku raere oviṋa ovipe mbi mavi ya, ovitjitwa mbi mbi hi na mba hororere ko rutenga. Haleluya. Oviṋa mbyo vyarwe vya tjitwa, nambano matu raerwa oviṋa imbi Muhona Mukuru mbya ha hororere ko rutenga. Oviṋa mbyo vyarwe vya tjitwa mokati komundu. Nambano oviṋa mbyo vyarwe mbi mavi ya. Mena rokutja imbi mbi ve ya vya kapita, imbi vyarwe mavi ya, imbi mbya vandekerwe mavi vanduruka nambano. Ami nambano nai me tjiti kutja vi yenenisiwe. Oviṋa otja imbi kavi na pu vya ri momayuva nga kapita. Andakuzu opu vya ri, ove itjo tja u vi i rukuru avihe. Oviṋa andakuzu opu vya ri, ove otjo tja u vi i rukuru avihe. Haleluya. Nambano oviṋa mbi mavi vandurukwa mba, oviṋa ovipe. Kutja ndino ndi, kutja omuhuka, kutja omuhuka andina, kutja ombura ndji mai yende, kutja okomaandero wombura, imbi oviṋa kwa zu mavi tjitwa. Haleluya. Ami mba tjiwa kutja ovandu katja ve kara nouṱakame move, nokutja ove aruhe u tjiukwa otja omuperukire. Opu wa za okuhina okuzuva oviṋa avihe mbi oparukaze, nopu u ha zire okuvizuva nomatwi woye. Haleluya. Move ngwi ouṋe ngu ma hingirwa? Oruveze rumwe tji mo utu okuhingira embo ra Muhona Mukuru, omundu u ku yarura kongotwe, okuuta kutja ati mbwae, mama ke na, mbwa mu tjiti otjorive notjorive, mama ke na, ingwi ngo orive norive, mama. Mbwae, handje oruveze ndo ami tji ve tjiti oviṋa mbyo, handje mba kutjirwa i yo onguyu, nu ngunda mba puka nai mokati kondjira, mba zuva eraka ndi mari tja ondjira ondji. Okutja o ndji yarura koviṋa ovikuru mbya kapita. Ami mba rira omupe mu Kristu, mena rokutja ami mba randurwa nombinḓu. Haleluya. Ovandu tji ve tjita, aa mbwae, ami nee kambura, aata mbwae, aata mbwae, ami nee kambura mu ye. Ingo ngwa za potjiwaṋa otjisyona. Otjo vanga kutja ma zu motjiwaṋa tjiṋa otjitumbe. Ingo Muhona wandje ami ngu mbi kongorera, eye wa zire metundu ra ihe ngwa ungura ovipirangi, ngandu tji ma kakwaterwa mokati kotjiunda tjozonyanda. Vakwetu, ove ngunda u ri mbo amo sosonona omundu, handje etemba rOmbepo Ondjapuke ra kapita pove notjiyandjewa tja kapita pove, muhona wandje omuwa. Ovandu kutja ve tange ena randje, ami me tjaere omazenge wandje. Me ye yarura ombunda mena rondjozikiro yandje, nu hi nokukuyandeka. Kokutja nambano mu tange ena ra Muhona, mu yandje ondjozikiro kena ra Muhona, mu yandje ondjozikiro, ondengero, u mu pe ondatero nohivirikiro. Eye ma yarura omazenge we ombunda. Haleluya. Me ye yarura ombunda mena rondjozikiro yandje, nu hi nokukuyandeka. Haleluya. Promesa indo tja tja otjiṋa matji tjitwa. Pa tjaerwa omayandekero, omazenge eye wa yarura ombunda. Kokutja mu mu tange. Ii, mundu wandje, ii, muhona wandje omuwa. Haleluya. Ami mbe ku rora nomuriro womihihamo, tjimuna osilveri tji i kohororwa mezuko. Oruveze rumwe tji u ri mokati komatokero, u muna kutja Ndjambi pove ke po. Handje eye ma tara ongamburiro yoye kutja mo zikama poo ko na kuzikama. A tonene ongoze. Wa isanewa ko interview, i ka succeedire oviṋa mbi. Ongamburiro, omundu wandje, mo rorwa. Mo rorwa okutarewa kutja hapo wa zikama. Hapo noho ove tji u hi na kurorwa kutja wa zikama. Job wa rorwa. Jesus wa Nasareta wa rorwa. Haleluya. Ovarumendu mbo vetatu imba vomuriro, mba va umbwa mokati komuriro, va rorwa. Daniel mokati kotjitoto tjozongeyama wa rorwa. Nu ove ongwaye tji u hi na kurorwa, mundu wandje omuwa? Tjiwa kokutja tji wa zu nokurorwa mo tuurunga, nu tji wa zu nokutuurunga, ondoṋeno yoye handje mwa hakaene. Tjiwa, yoroka nu nyanda. Amen. Imbi mbi me tjiti, me ritjitire omuini. Ami hi nokuyandjera ena randje okuyambururwa, nu hi nokuyandjera ngamwa auhe okuhaṋasana na ami ondatero ndji ri oyandje noyandje erike, Muhona. Haleluya. Imbi mbi ma tjiti, ma tjiti kokutja vi? Ovyo omuini, ondatero ndji i ye ku ye. Okuhina kuhaṋasana ondangu ndji mai sokuyenda ku ye, ai karire kutja ami mba vaterwa onganga ndjo. Oviṋa mbi, ondatero ndji aihe i sokuyaruka komuute ingo ngwa uta oviṋa avihe. Amen, haleluya. Ombatero ndjo, eye noho tji ma vatere na tji ma yama, ka ningire omasa komundu warwe, u ungura nomasa we omuini. Noyandje erike. Haleluya. Ombatero ndji oye erike. Oyandje noyandje erike, Muhona. Haleluya. Omambo ya yanda. Ombatero ndji oye erike. Oyandje, ya hungirwa tuvari, oyandje noyandje erike, Muhona. Haleluya. Omambo ye ku hongonona mokati koiri, omungo omunene tja utu okupaturuka. Kokutja ombatero ndji oye noye erike, eye ngu ri Muhona. Kai kaza koviserekarerwa vyovisenginina. Kai kaza koviṋa mbi, oviṋa mbi. I za ku ye uriri, arikana muhona wandje. Imbi oviṋa tji mavi ha okukota. Muhona wetu omunamuinyo, ngu tu yama nokutukutura, nga tangwe nu nga hivirikwe okuza ku ndino ndi nga ku nga aruhe. Amen.